ये आकाशवाणी रायपुर हे। छत्तीसगढ़ी समाचार बुलेटिन के संग संध्या तिवारी के जय जोहार। अब सुनव आज के प्रमुख समाचार। मुख्यमंत्री विष्णुदेव साय ह कहिन हे कि राज्य सरकार ह प्रदेश म उद्योग के स्थापना बर हर संभव मदद करही। राज्य नीति आयोग डहार ले छत्तीसगढ़ विजन डॉक्यूमेंट 2047 तैयार करे बर रायपुर म संवाद कार्यक्रम के आयोजन करे गिस। अउ छत्तीसगढ़ ला दीनदयाल अंत्योदय योजना, राष्ट्रीय शहरी आजीविका मिशन म सुग्घर काम बर पांच राष्ट्रीय पुरस्कार दे जाही। अब समाचार विस्तार ले। मुख्यमंत्री विष्णुदेव साय ह कहिन हे कि राज्य सरकार ह प्रदेश म उद्योग के स्थापना बर हर संभव मदद करही। ये बात मुख्यमंत्री ह आज रायपुर म भारतीय उद्योग परिसंघ डहार ले नई औद्योगिक नीति बर दे गे सुझाव म गोठबात के दौरान कहिन। ओमन कहिन कि सरकार के मंशा हे कि नवा उद्योग के संग छत्तीसगढ़ म वैल्यू एडिशन के काम होवय अउ संगे संग स्थानीय युवा मन ला रोजगार मिलय। ये मौका म भारतीय उद्योग परिसंघ के सदस्य मन ह प्रदेश म सिंगल विंडो सिस्टम अउ मुख्यमंत्री डहार ले रोजगार सृजन बर उद्योग मन ला बढ़ावा दे जाय के प्रयास के सराहना करिन। राज्य नीति आयोग डहार ले छत्तीसगढ़ विजन डॉक्यूमेंट 2047 तैयार करे अउ रायपुर म संवाद कार्यक्रम के आयोजन करे गिस। एखर शुभारंभ वित्त मंत्री ओपी चौधरी करिन। ये कार्यक्रम म छत्तीसगढ़ ला देश म कृषि अउ प्रसंस्कृत सुपर फूड के पावर हाउस बनाए बर किसान मन ह कृषि अउ खाद्य प्रसंस्करण, बागवानी फसल अउ कृषि के क्षेत्र म बुनियादी ढांचा म सुधार समेत आने-आने मुद्दा म अपन सुझाव दीन। बैठका म कृषि ले जुड़े लक्ष्य, चुनौती अउ सामर्थ्य विषय उपर गोठबात करे गिस। ये संवाद कार्यक्रम म युवा, किसान, माईलोगिन अउ प्रबुद्ध जन मन ह भाग लीन। ए मौका म वित्त मंत्री ह कहिन कि देश अउ राज्य ला ऊंचाई तक पहुंचाए म आपके विचार प्रभावी योगदान दे सकत हे। ये कार्यक्रम के समापन मुख्यमंत्री विष्णुदेव साय ह आज करिन। ये मौका म ओमन कहिन कि अमृतकाल के विजन डॉक्यूमेंट 1 नवंबर के जारी करे जाही। छत्तीसगढ़ ला दीनदयाल अंत्योदय योजना, राष्ट्रीय शहरी आजीविका मिशन म सुग्घर काम बर पांच राष्ट्रीय पुरस्कार दे जाही। केंद्र सरकार डहार ले राज्य शहरी विकास अभिकरण, सूडा अउ प्रदेश के चार नगरीय निकाय बिलासपुर, रायगढ़, चांपा अउ भाटापारा के चुनई स्पार्क पुरस्कार बर करे गे हे। राज्य म शहरी गरीब परिवार मन ला सशक्त बनाए अउ उंखर आजीविका के मौका ला बढ़ाए म सुग्घर काम बर ये पुरस्कार दे जाही। केंद्रीय आवासन अउ शहरी कार्य मंत्रालय डहार ले 18 जुलाई के नई दिल्ली म राखे गे समारोह म सूडा अउ चार नगरीय निकाय मन ला ये इनाम दे जाही। केंद्रीय आवासन अउ शहरी कार्य मंत्री मनोहर लाल खट्टर अउ केंद्रीय राज्य मंत्री तोखन साहू ह ये पुरस्कार दिहीं। उप मुख्यमंत्री अरुण साव ह ये उपलब्धि बर सूडा अउ चारों नगरीय निकाय के टीम ला बधाई दीन हे। केंद्र सरकार ह राज्य अउ केंद्र शासित प्रदेश मन ले कहिन हे कि पुलिस स्टेशन अउ पुलिस विभाग के नियंत्रण वाले जगह मन ला गवाह ले पूछताछ बर निर्धारित नइ करे जाना चाही। केंद्रीय गृह सचिव अजय भल्ला ह ये बारे म जम्मो राज्य अउ केंद्र शासित प्रदेश के मुख्य सचिव मन ला चिट्ठी लिखे हे। भारतीय नागरिक सुरक्षा संहिता 2023 के अंतर्गत जम्मो पुलिस स्टेशन मन ला ऑडियो, वीडियो, इलेक्ट्रॉनिक माध्यम ले गवाह मन ले पूछताछ बर एक स्थान के पहिचान करे बर कहे गे हे। प्रदेश के जम्मो नगरीय निकाय म 27 जुलाई ले 10 अगस्त तक जन समस्या निवारण पखवाड़ा के आयोजन करे जाही। ये दौरान नगर निगम, नगर पालिका अउ नगर पंचायत म वार्डवार शिविर मन के आयोजन करके स्थानीय समस्या मन के निदान करे जाही। नगरीय प्रशासन अउ विकास विभाग ह ये बारे म जम्मो आयुक्त अउ मुख्य नगर पालिका अधिकारी मन ला परिपत्र जारी करे हे। नगरीय प्रशासन मंत्री अरुण साव ह राज्य के जम्मो 184 नगरीय निकाय म स्थानीय समस्या मन के निराकरण बर वार्डवार शिविर राख के उंखर मौकाच म निराकरण करे के निर्देश विभाग ल दे हे। ओमन ये शिविर म नगर निगम, नगर पालिका अउ नगर पंचायत के महापौर, अध्यक्ष, पार्षद अउ आने-आने जनप्रतिनिधि मन ल घलो मौजूद रहे के अपील करिन हे। छत्तीसगढ़ी समाचार आप मन आकाशवाणी रईपुर ले सुनत हव। छत्तीसगढ़ के खबर ले हे आपके वास्ता, अउ खबर के विश्वसनीयता ले हे हमर वास्ता। आकाशवाणी समाचार रायपुर के प्रादेशिक समाचार बुलेटिन के संगे संग हमर समसामयिक कार्यक्रम आप रेडियो के संग अपन मोबाइल म घलो सुन सकत हव। आकाशवाणी समाचार फेसबुक, ट्विटर अउ यूट्यूब में घलो हावय। हमर फेसबुक पेज हरे छत्तीसगढ़ न्यूज ऑन एआईआर, ट्विटर हैंडल सीजी एआईआर न्यूज अउ हमर यूट्यूब चैनल हरे छत्तीसगढ़ एआईआर न्यूज। तो अब रेडियो के संगे संग आपके मोबाइल के माध्यम ले हम आप तक पहुंचत हन। छत्तीसगढ़ के हर खबर बर सुनत रहव आकाशवाणी समाचार। आगू बाढ़बो बांचे अब आगू बाढ़बो बांचे समाचार कोती। स्वास्थ्य मंत्री श्याम बिहारी जायसवाल ह बीजापुर जिला के एक दिवसीय दौरा के दौरान काली स्वास्थ्य विभाग के काम के समीक्षा करिन। ए दौरान ओमन जम्मो आवासीय स्कूल, पोटा केबिन, छात्रावास, आश्रम, एकलव्य विद्यालय समेत नवोदय अउ जम्मो आवासीय संस्था म मलेरिया जांच के निर्देश दीन। ओमन कहिन कि बरसात के मौसम म मलेरिया, डायरिया अउ पानी के बीमारी के संक्रमण ल रोके बर उपाय करे जाय। श्री जायसवाल ह कहिन कि मलेरिया जांच अउ रिपोर्ट बर बस्तर संभाग के जम्मो ब्लॉक मुख्यालय मन म माइक्रोस्कोप के व्यवस्था करे जाही, जेमा मलेरिया के स्लाइड के जांच करे जा सकय। स्वास्थ्य मंत्री ह बीजापुर के पोटा केबिन पहुंच के इहां के व्यवस्था मन के जानकारी लीन। ओमन आने-आने कक्षा म पहुंच के लइका मन ले पढ़ाई, मध्यान्ह भोजन समेत मौसमी बीमारी के रोकथाम बर रोज मच्छरदानी के उपयोग करे के बात कहिन। ओमन पढ़इया लइका मन ल रोज गरम भोजन दे के, जिला प्रशासन डहार ले निर्धारित करे गे मीनू चार्ट के पालन करे समेत स्वच्छता ऊपर विशेष ध्यान दे के निर्देश दीन। अपन प्रवास के दौरान श्री जायसवाल ह बीजापुर जिला अस्पताल के घलो निरीक्षण करिन। ए दौरान ओमन आने-आने वार्ड के मरीज अउ उंखर परिवार वाले मन ले मिलके स्वास्थ्य सुविधा के जानकारी लीन। ओमन आईसीयू म बेड के कमी ल देखत तुरते 10 बेड समेत दू ठिन डायलिसिस मशीन के मंजूरी दीन। वन मंत्री केदार कश्यप ह कहिन हे कि बरसात के मौसम म मौसमी अउ जल जनित बीमारी के रोकथाम बर जम्मो जरूरी कदम उठाय जाही। ओमन कहिन कि स्वास्थ्य विभाग मलेरिया उन्मूलन बर मच्छरदानी बांटय अउ डीडीटी छिड़काव सुनिश्चित करय। श्री कश्यप ह काली सुकमा म राज्य सरकार डहार ले चलाए जात आने-आने कार्यक्रम के क्रियान्वयन के समीक्षा करिन। वन मंत्री श्री कश्यप ह बइठका म स्वास्थ्य विभाग के अधिकारी मन ल मौसमी बीमारी के रोकथाम बर दवई के उपलब्धता अउ जरूरत पड़े म चिकित्सा शिविर लगाय के निर्देश दीन। ओमन कहिन कि सांप चाबे के इलाज बर पर्याप्त मात्रा म एंटीवेनम के व्यवस्था करे जाय। ओमन कोंटा इलाका के डुबान क्षेत्र म बाढ़ ल लेके जरूरी सतर्कता बरते अउ बिजली के व्यवस्था म ध्यान दे के बात कहिन। एखरे संग गांव वाले मन ल बैंकिंग सुविधा देवाय बर मोबाइल एटीएम शुरू करे बर कहिन। संपूर्णता अभियान के तहत कोंडागांव जिला के आकांक्षी विकासखंड माकड़ी म आने-आने कार्यक्रम आयोजित करे जावत हे। इही कड़ी म शिक्षा विभाग डहार ले स्कूली लइका मन बर निबंध, नारा लेखन अउ रंगोली प्रतियोगिता के आयोजन करे गिस। एमा छात्र-छात्रा मन ह भाग लेके संपूर्णता अभियान उत्सव ल सफल बनाए के संदेश दीन अउ ये अभियान म लोगन मन ले घलो सहभागिता निभाए के अपील करिन। सारंगढ़-बिलाईगढ़ जिला म एक पिकअप गाड़ी के अंते-तंते होके पलटे ले एक झिन मनखे के मौत होगे। उहें, 20 झिन मनखे घायल होगे। घायल मन ल बरमकेला के अस्पताल म भर्ती कराय गे हे। ये हादसा बरमकेला थाना क्षेत्र के चांटीपाली जंगल म होइस। पिकअप गाड़ी म 21 झिन लोगन बइठे रिहिन हे, जउन मन सारंगढ़ ले मजदूरी करके बरमकेला जावत रिहिन। उहें, जांजगीर-चांपा जिला के हरदी विशाल गांव म एक ठिन चारपहिया गाड़ी पेड़ ले टकराय के बाद दुकान म खुसर गे। ये दौरान सड़क म जावत एक झिन मनखे के मौत होगे। उहें, एक झिन मनखे अउ ड्राइवर घायल होगे हे, जउन मन ल जिला अस्पताल म भर्ती कराय गे हे। हादसा के बाद गुस्साय लोगन मन ह बलौदा-हरदी बाजार-कोरबा रद्दा म चक्का जाम कर दीन। उहें, रायगढ़ जिला के धरमजयगढ़ म पिकअप अउ दुपहिया गाड़ी के बीच टक्कर म एक झिन युवक घायल होगे हे, जेकर इलाज के दौरान मौत होगे। सुकमा जिला म दू झिन माईलोगिन माओवादी समेत चार झिन इनामी माओवादी मन ह आत्मसमर्पण करे हे। एमा ले एक झिन माओवादी ऊपर 8 लाख रुपया, दू झिन ऊपर 5-5 लाख रुपया अउ एक झिन माओवादी ऊपर 2 लाख रुपया के इनाम घोषित रिहिस। ए जम्मो माओवादी मन ऊपर कतकोन घटना म शामिल रेहे के आरोप हे। कोरबा जिला के भालू सटका गांव म कोरबा वनमंडल डहार ले राखे गे वन महोत्सव कार्यक्रम म स्कूली लइका अउ कर्मचारी मन ह एक संग, एके बेरा अउ एकेच जगह म सबले जादा 2273 पौधा लगा के Golden Book of World Record म विश्व कीर्तिमान स्थापित करे हे। ए मौका म श्रम मंत्री लखनलाल देवांगन ह कहिन कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के आह्वान म एक पेड़ मां के नाम अभियान के तहत जम्मो लोगन मन एक पेड़ जरूर लगावय। आखिर म प्रमुख समाचार एक घांव फेर। मुख्यमंत्री विष्णुदेव साय ह कहिन कि राज्य सरकार ह प्रदेश म उद्योग के स्थापना बर हर संभव मदद करही। राज्य नीति आयोग डहार ले छत्तीसगढ़ विजन डॉक्यूमेंट 2047 तैयार करे बर रायपुर म संवाद कार्यक्रम के आयोजन करे गिस। अउ छत्तीसगढ़ ल दीनदयाल अंत्योदय योजना राष्ट्रीय शहरी आजीविका मिशन म सुग्घर काम बर पांच राष्ट्रीय पुरस्कार दे जाही। एखरे संग छत्तीसगढ़ी समाचार बुलेटिन इहें सिरावत हे। जय जोहार।